टिकट, टिकट बताओ, टिकट। ओ बाई, टिकट बताओ। ओ माँसा, क्याँ जई रिया? ओ सा, मु तो उज्जैन जई री हूँ। अरे, उज्जैन तो जई रिया, पर टिकट क्याँ थाकी? टिकट बताओ मो। अरे सा, टिकट वारा ए मने क्यो, पया दिया, तो टिकट वारा तो के कि अबार नी मले, टिकट तो एक दिन पहला मले। तो मने क्यो वा, मैं रेलगाड़ी में कटेला। क्यों बाई, हाथों हाथ टिकट कदी मल जागा? ट्रेना तो सब चाली नी री ने, ट्रेना में भीड़ मना कर मेली, एक दिन पहला रिजर्वेशन करानो पड़े। हाथों हाथ टिकट लेवा आई थी, मले कई? तो काओ, ट्रेन में भी तो टिकट कटे। में क्याँ कटेगा, कुण काटेगा, बताओ मो। ट्रेन हेन में टिकट नी कटे, अबे जुर्मानो लागे, वना टिकट ती आई थी याँ प्लेटफॉर्म पे। चलो, 500, 500 रुपया दोई का निकालो। तू कुण है असो क रे? मारे टिकट की पूछवा वारो ने 500 रुपया लेवा वारो, हैं? अरे बाई, मु टीटी हूँ, मु नी पूछवा तो कुण पूछेगा? छी, यो भी कोई नाम है कई? ओ भाई, कई नाम यो बाबा, मु तो हऊ काम करवा जई री, वहाँ उज्जैन दर्शन करवा जई री ने। यो कोई नाम है कई? ओ बा, मारे सोरो हेवरा करे हो तो ने, कई बात ही भी, उबा उबा यूं मारो पूरो हपकड़ खराब कर दिया मारा ने। अरे बाई, मु ट्रेन में टिकट देखूं, सबकी टिकट है के कोनी, वो वारो आदमी है मु। ए भाई, तू हमजे कोनी, कंडक्टर है तू, टिकट काटवा वारो। ओ बासा, टिकट काटो थी अच्छा रेलगाड़िया में। तो काओ सा, एक टिकट मारी काट लो कोनी का उज्जैन की। ए बाई, मु टिकट नी काटूं, टिकट देखूं के टिकट ली के नी ली थाने। अबे थाके पास टिकट कोनी, जुर्मानो लागे थाके ऊपर 500, 500 दोई के ऊपर। तो बाई, एक दिन पहला कटवानी थी नी टिकट, जानो तो जरूरी तो। खाली मुंडो धोकी ने आई जाओ, जानो माके। काओ बासा, काल तो मु आको दन तो निंदी री थी खेत में। कदी आती मु? मारे 3 को पड़े मारे वाती यो रेलवे स्टेशन। किधरो आती मु टिकट लेवा? आको तो नी होस काम आयो भाई, काम है जावा को, काम खोटी कराने, मारो घर को काम ही खोटी कराने। मारे तो टिकट काटो ती, मारे जानो जरूरी है, कोई 500, 500 दूंगा मु। काकासा, टिकट काटी दो नी मारी बाई की। ए नाना, टिकट विकट नी कटेगा, अबे जुर्मानो लागे दो जना को। फटाफट 500, 500 रुपया निकाल लो जुर्माना का। ने काओ, दो जना को जुर्मानो कितो लागे काओ सा? ये तो फोरियो है ने, नानो सियाल तो है ने, अन को कोई किरायो लागे कई? ए बाई, अणको हाफ टिकट लागे, आधो टिकट लेनो पड़े। थाने लियो कोनी तो जुर्मानो लागेगा, 250 तो लागेगा कम ती कम अणका। 500 थाका ने 250 अणका, हाड़ा आठ सौ रुपया निकालो फटाफट। ओ बा, आको तो निंदा नी मी, जदी 100 रुपया मले माए। ने थाने फटाक ती कही दियो, हाड़ा आठ सौ दो। हैं? मु हऊ काम करवा जई री है, भगवान ती कही दूंगा थाकी। के बा, हे मारा भगवान, अणी आदमी ए कंडक्टर ती ड्राइवर बनी दो। ए मारी माँ, कितरो हमजाऊं थो। अरे, मु कंडक्टर कोनी, मु टीटी हूँ, टीटी। ओ बा, थाए कही दो ने, ऐसो नाम मत लिया करो थी, मो तो हूग आवे। ओ बा, कई बात ही यार। जाओ तो मो, मो तो जतरा पहले ना ले लो, मो बेवा दो गाड़ी में। माँसा, पया दो, तो गाड़ी में बेवा दूं, नी तो बस ती जाओ। ओ रेलवे वाला बा, बस में कतरा 500 रुपया ले जावा का? गाड़ी में खाली 100 रुपया को टिकट है। जावा दो कोनी काओ माए, हऊ काम भले जई री मु। ओ माँसा, एक बार को ने, दो बार को ने, भले तीन बार को तो बाकी वही बात। ती टिकट लेने आओ या मो जुर्मानो दो तो जावा दूं, नी तो सीधा घर जाओ। ओ बा, मारे मानता है वहाँ उज्जैन की, मो जावा दो, नी तो हराप लागेगा। मैं काओ, अतरा लोग रवड़ी रिया, सबने टिकट ली रखी के? हाँ, देखो कोनी, मारे पासे पड़ी रिया है जो। गरीब दुबड़ी देखी ने, मो लूटा नी कोशिश करी थी। भगवान कदी भलो नी वा थाको। ए मेरी माँ, सबने टिकट ली रखी है, ने तू भी टिकट लेगा कोनी, ने जुर्मानो देवा कोनी, तू जा मारी माँ, मारी बा, तू जा, बई जा गाड़ी में, बई जा। ओ बा, अतरो खोटी कीधो थाने मो, पहले हाँ कर लेता थी, ठेठ उज्जैन पहुँचती मु। ओ मारा बा। हाँ, मारी माँ, तू जा। ट्रेन थोस तो चलानी ने, तू चलाती, तू पहुंची जाती अबार तक। जा, मारी माँ, जा। अणी ट्रेन आनी पहले उबी के तू बारे उबी। जाओ माँ, जाओ, थाए कोई नी पूछी रियो, जाओ ती अबे।